Sak a Jojos a naviten otulvea a Fanekan mulikat komi me meroliman. A naviten maheten molien onak ke mukave Yesu visen semen molien onak. Merkol kosa ke naro tahos en tem onak. Naviten maheten ke mukave a Yesu visen semen molien onak. A navong kel hulu ke naumon tone romalden meten Ahi. Nova sotin rani na narmusil tesisi ko Ahi valisi va malen meten. Avong kel hulu naumon tone romalden navena. Naumon tone kil koa ro tahos te. Novan tone sap kil koa onen meten sap navena ni. Naumon tone kil koa ro tahos te sakani Ahi lesi tisan meten. Tone kil hulu naumon romalden meten. Nome nome veni kai kas moten on ran natnal Yesu Kristo. Sakano namutol asen meten. Ka nome naviti tan. Ka nome naumon umen koa kai lesi vinvinen meten. Ka navte maheteni men kami ke molien koa namolien. Suval tahos a naro tahos en avong vasi. Ende monak nalesi tahos. Tone to vahete vati sani naro tahos en avong vasi ele. Ka navte maheten men kami ke kai kom rami mukavi kovit kava men molien en molien uk. Kimai ka kiles molien vate tahos en avong vasi en molien onom. Ka kosaras kavales ta tone vatisa en molien onom. Tone kel hulu komul komunen avong kele ka navong kimen kisan molien onom en Yesu. Vasa kito tahos ka kiles tahosien avong vasi. Hel holi avong kel koa komolien lamon en molien kel onom ka temul va. Jisas, taem blad blong yu i ran from mi long kros long Kalvari. Yu tekem aot olgeta sin blong mi, yu mekem mi laef. Yu ded blong pem aot sin blong mi. Yu ded blong yu mekem mi mi laef. Yu ded blong yu mekem mi mi klin long kros long Kalvari. Mo taem we blad blong yu i ron olsem i no blong mi nomo. Yu ded blong sevem evri man long wol blong oli klin long sin. Yu, yu ded blong pem aot sin blong mi. Yu, yu ded blong yu mekem mi mi laef. Yu, yu ded blong yu mekem mi mi klin long kros long Kalvari. Nao mi mas talemaot long evri man se yufala i kam. Jisas nomo i save sevem yu, i mekem yu yu fri. Yu, yu ded blong pem aot sin blong mi. Yu, yu ded blong yu mekem mi mi laef. Yu, yu ded blong yu mekem mi mi klin long kros long Kalvari. Mo taem mi kam sanap long fes blong yu wetem ol yu sevem mi, yu sevem mi, yu sevem mi. Yu, yu ded blong pemasin blong mi. Yu, yu ded blong yu mekem mi, mi laef. yu sevem mi, yu sevem mi. Yu, yu ded blong pemasin blong mi. Yu, yu ded blong yu mekem mi, mi laef. Yu, yu ded blong yu mekem mi, mi fri. Long kros, long Kalvari. Long kros, long Kalvari. Mi harem faea laet, mi harem faea laet, mi harem faea blong laet blong God i laet long mi. Spirit blong God i kam, na mi mi presem God. Mi harem faea blong laet blong God i laet long mi. Mi harem faea laet, mi harem faea laet, mi harem faea blong laet blong God i laet long mi. Spirit blong God i kam, na mi mi presem God. Mi harem faea blong laet blong God i laet long mi. Yumi kam lo fes blo God, yumi prea. Holy God, yu God blo mifala we hemi krietem evri samting lo wol ya. Mifala i kam lo yu from we mifala i luksave lav blo yu lo mifala. Mi prea naoia, Lod Jisas, we yu save bringim mifala i kam klosap lo yu from mifala i save luksave yu. Taem we mifala i priten nomo blo werem nem ya we olsem mi talem se mifala Kristen, mifala i stap giaman oltaem. Be plis Papa God, yu helpem mifala blo luksave hu nao pikinini blo yu Jisas Kraes. From tru hem nomo mifala i save gat laef. Lo nem blo hem Jisas Kraes mi prea. Amen. Yu wan man we yu stap kolem yu se yu wan Kristen. Mi wantem talem wan sot stori abaot lo mi. Mi wan, nem blo mi Nale. Oltaem nomo mi stap talem mi wan Kristen pesen. Be fulap taem mi luk olsem nem ya hemi wan priten nem nomo lo mi. Fulap taem mi talem mi mi Kristen, be wokabaot blo mi mo toktok blo mi wetem Jisas Kraes oltaem nomo mi felem. Mi go lo jos lo evri Sande olsem. Mi talem lo ol narafala fren blo mi, mi talem se mi save man ya Jisas Kraes, o mi save God from mi stap go lo jos mo mi stap prea. Be mi luk olsem ol samting ya oli giaman nomo. From wanem, lo laef blo mi, mi no mekem samting we hemi tokbaot laef blo Jisas Kraes lo Baebol. Mi wantem serem wan pasej lo Baebol ya we hemi rili tajem laef blo mi taem we mi tingbaot laef blo woman ya. Mo olsem wan samting tu we mi luk olsem hemi woman hemi olsem mi. Hemia nao mekem hemi rili tajem laef blo mi olsem wan Kristen woman o Kristen man. Hem riding ya hemi stap lo John japta 20 veses 11 i go kasem 18. Hemi tok olsem, bae mi ridim lo Inglis, be i stap lo Bislama Baebol tu blo yumi lo Vanuatu, yu save ridim. Lo John japta 20 veses 11 go kasem 18, hemi talem olsem se, Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked into the tomb and saw two angels were dressed up in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and one at the feet. "Woman, why are you crying?" they asked her. She answered, "They have taken my Lord away, and I do not know where they had put him." Then she turned around and saw Jesus standing there, but she did not know that it was Jesus. "Woman, why are you crying?" Jesus asked her. "Who is it that you are looking for?" She thought he was the gardener, so she said to him, "If you took him away, sir, tell me where you had put him, and I will go and get him." Jesus said to her, "Mary." She turned towards him and said in Hebrew, "Rabboni." This means teacher. "Do not hold me. Do not hold on to me," she told her, "because I have not yet gone back up to the Father. But go to my brothers and tell them that I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God." So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Olsem, tingting we mi wantem putumaot lo ples ya, hemi a pretend, a follower of Jesus Christ. Pretend, man we hemi pretend nomo, hemi ting se hemi wan man we i stap folem Jisas Kraes. Olsem, yu bin harem finis samfala fren blo mi we oli tokbaot hao nao oli bikam Kristin. Mi tu mi kam tru lo stej olsem. Hemia nao mi wantem serem lo yu wanem we Kraes hemi mekem lo laef blo mi. Mi lukim pasej ya, hemi wan samting we hemi tijim mi wan gudfala lesen. Bifo, taem we mi askem Jisas Kraes blo hemi olsem pesonal Sevia blo mi, hemi from we mi luk hemi mekem mi pasem eksam blo mi. Mo wan samting tu, mi luk hemi stap helpem mi lo ol problems blo mi. Hemia nao mekem mi givim laef blo mi lo hem. Be mi luk olsem lo riding ya, hemi moa dipli i bitim fasin olsem. I tru tumas, taem we yumi luk se Kraes hemi helpem yumi lo fisikol nid blo yumi, hemi doesn't mean that hemia en blo hem nao, o hemia nomo risen blo mi. No, hemi gat wan dipli risen blo hem we yumi sud givim fuli laef blo yumi lo Kraes, we yumi sud luksave se hemi save hilim spiritual nid blo yumi. An spiritual nid blo yumi ya, hemi rilesensip blo yumi wetem Jisas Kraes. Yumi mas save man ya Jisas Kraes. Hemia nao hemi spiritual nid blo yumi. Yumi gat finis fisikol nid we Kraes hemi save helpem yumi lo hem. Hemia nao ol stadis blo yumi. Olsem mi nao, raet nao mi stap stadi lo USP. Mi luk hemi helpem mi tumas lo ol stadis blo mi. Hemi helpem mi tu lo saed we taem we mi sik o mi askem hem blo hiling, hemi helpem mi tu. Be mi luk dipli lo pasej ya olsem hemi wan samting we hilim tek pat lo saed blo spiritual saed. Meri Magdalen hemi wan woman we Jisas hemi hilim hem lo fisikol bodi blo hem. Rimemba, hemi wan woman we hemi gat seven demons insaed lo hem. Be taem we hemi hil, hemi folem Jisas Kraes. Hemi stap folem hem, oli mekem wok blo hem, blo Jisas Kraes, blo ol man oli save hu nao Jisas Kraes. Be taem we Jisas Kraes hemi ded, hemi livim olgeta. Nao, mekem hemi no save we blo go nao. Mekem lo Sande olsem, taem we hemi save se Jisas Kraes bambae hemi stap lo gref lo dei ya, hemi go wetem ol narafala woman oli godaon lo gref blo hemi save putum ointment lo bodi blo Jisas Kraes. Be taem we hemi go, hemi faenem se hemi no stap. Nao wanem hemi mekem? Rimemba, hemi being physical healed finis. Be distaem hemi godaon, hemi stap lukaotem bodi ya, Jisas Kraes. Be hem i no faenem hem. Hem i krae. Sea we hem i mekem long taem olsem serem tias blong hem, mi mi luk olsem wan samting we hem i soem pablikli long yumi evriwan Kristin se fisikal hiling blong hem hem i no satisfae hem. I gat wan moa hiling we hem i save nidim, hemia nao spiritual hiling. So krae blong hem ya hem i soem yumi evriwan Kristin se hem i dipli nidim spiritual hiling. Hem i krae gogo, hem i faenem frut blong hem. Fesli, hem i luk tufala enjel. Tufala enjel ya i tok long hem, i talem se i nogud blong hem i lukaotem man we i laef long ples blong ol ded man. Sekenli, hem i harem voes blong Jisas Kraes. Hem i singaotem hem. Wan veri impoten samting we hem i harem long ples ya, Jisas Kraes hem i talem nem blong hem, Meri. Yumi tu, spirituali hiling blong yumi tu, Jisas Kraes hem i mas singaotem nem blong yu mo nem blong mi. Hem i talem se Nale. Taem ya, taem mi harem voes blong hem, mi save se hem i Jisas Kraes tru. Spirit blong mi hem i save kam klosap wetem blong hem, mo hem i save openem ae blong mi spirituali blong mi save luksave hu nao Jisas Kraes. From hem i wan man we hem i fren blong yu, fren blong mi. Sapos yu, yu Kristin, mi fren blong yu, and Jisas Kraes hem i fren blong yumitufala. Hem i save helpem yumitufala long evri situesen we yumi save fesem, sapos spirituali yumi tu hilap wetem Spirit blong Jisas Kraes. Mi askem yu naoia, from sapos yu fisikal hiling nomo, taem ya hem i gud blong yu save dipli kam wetem mi long prea distaem blong yumi save givim hol laef blong yumi tu go long Jisas Kraes. From hem nomo i save mekem yu luksave hu nao Jisas Kraes, insted blong pritending nomo, singaotem yu wan foloa blong Jisas Kraes be yu no stap mekem stret fasin. Yumi prea. Tangkiu Jisas Kraes, yu gat paoa. Yu save givim spiritual aes long mifala, mo yu save givim spiritual hiling long mifala tu. Yu helpem ol frens blong mi long Vanuatu, truaot long ol grups blong lukluksave hu nao yu. Sapos mifala i stap priten nomo se mifala i Kristin, mifala i no save gat laef ya we yu stap promesem long mifala. Tangkiu Jisas Kraes we yu fren blong mifala tumas. Yu save insaed inwodli blong mifala, mo yu save helpem mifala blong luksave yu. Mi prea naoia long ol grups evriwan we oli stap patisipet blong helpem ol narafala frens blong oli save kam blong save yu. Olgeta tu oli save filim Holi Spirit blong yu blong givimaot toktok blong yu long ol narafala frens. Yu bringim mifala klosap long yu oltaem, Papa God, tru long San blong yu nomo, Jisas Kraes. Blesem mifala evriwan, long nem blong Jisas mi prea. Amen. From lav blong God tru long ded blong Jisas long kros, mo paoa blong Tambu Spirit blong hem we i stap wok long jos blong hem tede, hem i gud mo i stret blong yumi givim glori mo ona long Hae God blong yumi. Oltaem yumi presem hae God blong yumi. From fasin blong hem we i laekem ol man. Nao stret Pikinini